Boalemo dalam keadaan aman dan kondusif, kami siap terima kunjungan. Silakan.